Регионын вӧр кусӧдысьяс тышкасисны медбур ним вӧсна. Республика пасьталаысь бикӧд 10 тышкасьысь петкӧдлісны кужанлун куим чупӧдын. А вермысь петкӧдлас миянлысь регион арнас Россия чупӧдын. Три, два, один, старт! Медводз старт вылӧ петіс Сергей Дуркин, Челимдінысь кусӧдчысь десантник. 30-ысь отжимание, кӧкъямысысь лэптысьны, котӧртны грузӧн, мыш сайын 15 килограмм. Котӧртан ордым вылын колӧ венны быттьӧ шор, ю, пӧрӧм пуяс. Медбур кад Евгений Пантелеевлӧн. 22 спуска с вертолёта Ми-8. Ликвидировал 40 лесных пожаров. Участвовал в тушении на всей территории Республики Коми. Евгений уджалӧ кык да джын во, удитіс кусӧдчыны и Курганскӧй областьын, и Хакасияын. Второй этап — лесное ориентирование. Мӧд этап — ориентирование, коймӧдыс — помпа, пила, ӧзъялысь вӧр полоса. Ме дась. Профессия сэтшӧм, век колӧ лоны дасьӧн. Воддза ордйысьӧмлӧн призёр Анатолий Нестеров 12 во нин вӧръясын. 230-ысь чеччыштіс парашютӧн, 113-ысь лэччыліс вертолётсянь. Тайӧ сезонын отсасьӧ Тюменьса кусӧдчысьяслы, сэні мӧд тӧлысь нин ыпъялӧ вӧр. Были в Хакасии, там горы. Вӧлім Хакасияын, сэні гӧраяс, Тюменьын шыльыд муяс. Ми вӧръяс кусӧдам, а сэні сотчӧ и муыс, туруныс, тӧвъяс зэв ёна пӧльтӧны. Коми Республикаса кусӧдчысьясӧс пыдди пуктӧны странаын. Миян 50 кусӧдчысь майын ветлісны Тюмень обласьтӧ, а 25-ӧн неважӧн локтісны Хакасияысь. Так держать, вы все большие профессионалы. Это... Ми ставӧн профессионалъяс, тадзи шуӧны мукӧд регионъясын, кӧні ми петкӧдлім ассьыным кужанлун. Миянлы воӧны аттьӧалана письмӧяс. Коми кусӧдчысьяслӧн слава паськаліс республикаысь ылӧ. А талун ордйысьӧм 10 медся бурыс. Балъяс серти коймӧд во дорвыв медбурыс Сыктывкарысь парашютнӧй командаысь инструктор Валерий Романов. Бара ветлас Россияса ордйысьӧм вылӧ. У нас в том году ездил Валера Романов. Колян во ветліс Валера Романов, босьтіс нёльӧд места. Бур шедӧдӧм, ӧд Россия пасьталаысь волісны. Зонъяс быд во зільӧны пырӧдчыны ордйысьӧмӧ. Комиын талун пасйӧма 17 ӧзйылӧм, кусӧдісны пыр жӧ. Сезон кежлӧ велӧдчисны лётчик-наблюдательяс, парашютистъяс да десантникъяс. По распоряжению у нас должно быть 150 работников. Миянлы колӧ 150 парашютист, 180 кусӧдчысь. На пиысь ӧткымынӧс босьтлам кад кежлӧ. Миянлы колӧны мужичӧйяс 18-сянь 60 арӧсӧдз. Мед вӧліны зумыд дзоньвидзалунаӧсь. Вӧр кусӧдысь зэв колана профессия, колӧ лоны вынаӧн. Тайӧ уна дас километр лун чӧжӧн да кипом удж. Дасьтысьӧны дугдывтӧг. Та вӧсна конкурс вынъяс нӧшта ӧтчыдысь видлӧм. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, Эдуард Фомичев, «Юрган» телеканал.